بسم الله الرحمن الرحيم. 323-нчю гьадис. Тилчилени гьакъында. Бек тарыкъ гьалиги заман айрокъда. عن همام كنا مع حذيفة فقيل له. Биз, имам Гьамам, шу бир гиши булан шулай бир шей эдик деп айта. Гьузайфа да бар эди бизин булан, дей. فقيل له. Гьузайфагъа бириси айтды, дей. إن رجلا يرفع الحديث إلى عثمان. Бир гиши бар арабызда. Осман асгьаба бар чы, халифа. Шуну гьакъындан сёйлей, юммакъ сёйлей. Тийишсиз затны сёйлей. فقال, Гьузайфа айтды деп айта, رضي الله عنه: سمعت النبي, мен пайхаммарны эшитдим, صلى الله عليه وسلم, يقول, айта туруп: لا يدخل الجنة قتات. Женнетге гирмес тилчиликни юрютеген адам, деди. Субгьаналлагь. Женнетге гирмес, деди. Ким айта ону? Оьзю айтмай чы. Пайхаммарны эшитдим, деди. Гьали шолай ялгъары адамлар бола. Масала, мен биревню гелтирейим, бизге айта бола. Бек тилчилик юрютеген адам, шогъар бираз айтарсан сёзлени, дей, бар чы. Тилчиликни гьакъында. Шонда шолай болгъан заманда адамгъа бетине шу кюйде айтма тарыкъ тюгюл. Къара, мен пайхаммарны эшитдим, бир хабар айтагъан болуп, муна женнетге гирмес деп айтгъан тилчи адам. Тилчи не къайдада тилчи? Тилчилер нече тюрлю бола була. Эр-къатынны ярашдырмакъ учун айланагъан тилчи де бола. Огъар биз тилчи деп айтмайбыз, маслагьатчы дейбиз огъар. О аз-маз затны къошуп, тайдырып айтып къойса да ярай, экисин де ярашдырмакъ учун. Амма женнетге гирмейген деген айтагъан тилчи къайсыдыр? Эришдирмакъ учун, айырмакъ учун, питне этмек учун, татывсузлукъ яймакъ учун этеген адам, шогъар айта къаттат. О Осман асгьабаны сёгюп сёйлей болгъан. Айтмагъан затны айтып. О кюйде тилчиликни гьакъындан бу гьадисге де къарагъыз. Къаттат деп айтмакълыгъы, гьали наммам тилчи адам. Тилчи адам булай бола. Эки адам сёйлеген затны уьчюнчю адам да тынглап, барып бирдагъы ерге етишдиргени. А къаттат дагъы да яманы. Эки адам яшыртгъын сёйлеген затына тынглап, яшыртгъын тынглагъан, олар бир арасында сёйлейдир. Балики, олар о адамны тюз ёлгъа салмас учун сёйлейдир дагъы. Халкъгъа айтмайдыр чы къычырып. Балики, олар: я, шо адам шулай-шулай зат эте, шогъар нечик ёл табайыкъ, шону эс тапдырмакъ? Баягъыда нечик сёйлеген эдик баягъы адамны гьакъында? Шону нечик тартайыкъ дин ёлгъа? Шо адамны гьакъындан яман затлар эшитебиз. О тилчи тюгюл, олар маслагьатгъа айланагъан адамлар. О саялы къаттат деп айтагъан, лап яманы, эки адам сёйлеген затны яшыртгъын тынглап, яшыртгъын гёчюреген. والحمد لله رب العالمين. Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео.